Te Feliatolu ʻo te vāhaʻa nei neʻe mavae ai te toko 20 tupu kau tūpulaga ʻo ʻUvea nei mo Futuna ʻo fakahoko tonatou temi sōlia ʻi Kaletonia mo Falani. Ko te hola 7 uhu ʻaē neʻe tuli ai e te kau sōlia mo ʻonatou fāmili ki malaʻe vakalele, ki te vakalele sōlia neʻe ʻuluaki folau ki Futuna ʻo fakaheka mai nātou tūpulaga ʻo te motu ʻaia pea neʻe tuai mai. Faigamālie kiā nātou sōlia ʻo ʻUvea nei ke nātou toe felāveʻi mo ʻonatou fāmili, hili te vakaʻi ʻo ʻonatou pepa e te kau salatamu. Tuʻania neʻe nofo pea mo nātou tūpulaga ʻi tanatou kua ʻamanaki mavae mo ʻonatou fāmili ʻaē kua nofo ʻi te loto mamahi ʻi te lakaga ʻaenī. Toko 16 tūpulaga ʻo ʻUvea nei, toko hiva mai Futuna, kua pauʻi nātou ki tonatou temi sōlia. Kiā nātou ka sōlia ʻi te telituale ʻo Kaletonia, ʻe nātou hū ki te ʻu nofoʻaga ʻaenī e lua, te vaega sōlia tai ʻo te Pasifika pea mo te 42 vaega sōlia ʻaē feala ia ānai ki niʻihi ʻo nātou tūpulaga ke nātou hoko atu ki Falani. Ko te fakaʻamu ke fua mo manūʻia te folau ʻa nātou tūpulaga, tāfito ia tonatou temi sōlia, pea ke ʻi ai hona fua lelei kiā nātou ʻi te ʻu taʻu ka hoko mai.